प्यारे शिक्षार्थियो, नमस्कार। तुंʼदा डोगरी भाशा दे इस स्वयं पाठ्यक्रम च सुआगत ऐ। अज्ज साढ़ा विशे ऐ डुग्गर खान-पान ते खाने-पीने कन्नै सरबंधत आदतां। साढ़ा भारत देश बक्ख-बक्ख धर्में, संस्कृतियें ते प्रांतें आह्ला देश ऐ। भारत दे इलावा इन्नी सांझ ते बक्खरापन ते कुसै होर देशा च नजर नेईं औंदा। हर प्रांत दी आबो-हवा, संस्कृति ते भूगोल बक्खरा-बक्खरा होंदा ऐ। खान-पान बी हर प्रांत दी संस्कृति ते उत्थूं दे बसनीकें दियें खान-पान सरबंधी आदतें कन्नै जुड़े दा होंदा ऐ। जेकर अस राजस्थान दी गल्ल करचै, तां उत्थूं दी कचौड़ी बड़ी प्रसिद्ध ऐ। गुजरात दा ढोकला ते फाफड़ा खासे प्रसिद्ध व्यंजन न। महाराष्ट्र, मुंबई दा बड़ा पाव, उत्तर प्रदेश दे लखनऊ दी रेओड़ी, आगरे दा पेठा, बंगाल दी संदेश मठेआई, दक्खन भारत दा इडली डोसा, सांबर ते नारियल दी चटनी, उत्तर पूर्वी प्रांतें दा मच्छी सेवन खासे प्रसिद्ध न। पंजाब दा परांठा, लस्सी, सरेआं दा साग, मक्की दा ढोडा खासे प्रसिद्ध न। पंजाब दे इʼयै व्यंजन साढ़े डुग्गर प्रदेश च बी सांझे तौरै पर बनाए ते खाद्धे जंदे न। साढ़े डुग्गर प्रदेश दा जम्मू प्रांत उत्तरी भारत दा हिस्सा ऐ। एह् प्रांत कुदरती तौर उप्पर त्रʼऊं हिस्सें च बंडोए दा ऐ। इसदा दक्खन आह्ला इलाका मदानी ऐ, बश्कारला कंढी ऐ, जो खुश्क, बंजर ते बरखा दे पानी पर मता निर्भर ऐ। सारें कोला उप्परला पासा प्हाड़ी ऐ। मदानी इलाके च गर्मी मती ते प्हाड़ी इलाके दी तुलना च ठंड घट्ट होंदी ऐ। कंढी दे इलाके च मौसम मदानी इलाके जनेहा गै होंदा ऐ। प्हाड़ी इलाके दा मौसम गर्मियें च सुहाना होंदा ऐ, पर सर्दियें च इत्थै ठंड बड़ी होई जंदी ऐ। केईं थाह्रें पर बर्फ बी पौंदी ऐ। इस्सै करी डुग्गर प्रदेश दे जम्मू प्रांत दे इʼनें त्रौनें हिस्सें च खान-पान सरबंधी किश सांझ ते बक्खरापन बी दिक्खेआ जाई सकदा ऐ। आओ, पैह्‌ले अस प्हाड़ी इलाकें दे व्यंजनें दी चर्चा करचै। प्हाड़ी इलाके च तिंबरू ते अनारदाने दी चटनी दा सेवन कीता जंदा ऐ। एह् चटनी बड़े चाएं-चाएं खाद्धी जंदी ऐ। पुंछ दी जखनी, रामनगर ते उधमपुर दी कलाड़ियां ते गुच्छियां अपनी बक्खरी पन्छान ते प्रसिद्धि रखदियां न। भद्रवाह इलाके च भिड्डू दे मीट गी धार्मिक म्हत्ता हासल ऐ। देवस्थानें पर उत्थै भिड्डुएं दा मीट प्रसाद दे तौरा पर बंडेआ जंदा ऐ। प्हाड़ी, मदानी, कंढी इलाकें दे सांझे व्यंजन इस चाल्ली न: राजमाएं दी दाल, चौल, फुलका, मक्कै दा ढोडा, साग, सागें च सरेआं, पालक, चलेरी, मेथी, बाथू, सौंफ, सोलफा बगैरा मुक्ख न। कुक्कड़ ते बक्करे दा मीट, पर मदानी इलाके च मीट दा सेवन कंढी ते प्हाड़ी दी तुलना च घट्ट होंदा ऐ। कंढी च मक्क ते बाजरे दा ढोडा मता खाद्धा जंदा ऐ। मदानी इलाकें च चौलें दा ते मक्कै दा ढोडा खाद्धा जंदा ऐ, पर इंʼदा सेवन सिर्फ सर्दी दे मौसम च गै कीता जंदा ऐ, जद के प्हाड़ी इलाके च मक्का दा ढोडा 12 म्हीने खाद्धा जंदा ऐ। गंढे, माकड़ियें, इम्बली, पूतने, भूंकें दी चटनी ते कद्दू दे अम्बल जां माह्नी दा सेवन कंढी ते मदानी इलाके च सांझे तौरा पर होंदा ऐ। जिसलै अस डोगरा खान-पान दी गल्ल करने आं, तां डोगरा व्यंजनें दी तस्वीर साढ़े सामनै उब्भरियै आई जंदी ऐ। खान-पान इंसान आस्तै बड़ा जरूरी ऐ। बिना खान-पान दे इंसान दा जीना मुश्कल होई जंदा ऐ। मनुक्ख गी सभ्य बनने तगर केईं मुश्कल पड़ाएं चा गुजरना पेआ। पैह्‌लै ढिड्ड भरने आस्तै जानवर दा कच्चा मास ते कंद-मूल खंदा हा। खेतीबाड़ी दा कम्म सिक्खने ते फसलां उगाने कन्नै उसी समझ औना शुरू होई जे केह्ड़ी चीज खानी ते केह्ड़ी नेईं खानी लोड़चदी। डुग्गर च मौसम ते तेहारें कन्नै सरबंधत खाने आह्ले व्यंजन बनाए जंदे न। अस मौसम सरबंधी खाने-पीने आह्ले व्यंजनें गी त्रʼऊं हिस्सें च बंडी सकने आं, जिʼयां गर्मी दे मौसम आह्ले व्यंजन, बरसांती दे मौसम आह्ले व्यंजन ते सर्दी दे मौसम आह्ले व्यंजन। गर्मी दे मौसम आह्ले व्यंजन। डुग्गर च अम्बें दे बेशुमार रुक्ख न। अम्बें दे रुक्ख होने करियै माकड़ियां आम होंदियां न। इʼनें माकड़ियें गी कुट्टियै चटनी ते छच्छा बनाया जंदा ऐ ते ओह्दे कन्नै फुलके खाद्धे जंदे न। माकड़ियां बुआलियै उंʼदा गुद्दा कड्ढियै अम्बल जां माह्नी बनाई जंदी ऐ ते ओह्दे कन्नै बी रुट्टी खाइयै लोक संतुश्ट होई जंदे न। अम्बल जां माह्नी छड़े फुलके कन्नै गै नेईं, बल्के चने दी दाल बनाइयै चौलें कन्नै बी खाद्धी जंदी ऐ। केईं घरें च माकड़ियां छिल्लियै ते उʼनेंगी निक्के-निक्के टोकरें च कट्टियै ते सकाइयै उंʼदी माड़ बनाई जंदी ऐ। बाद च माड़ दा इस्तेमाल अम्बल जां माह्नी बनाने आस्तै कीता जंदा ऐ। गर्मी दे मौसम च केईं लोक देहीं जां लस्सी दा प्रयोग बी करदे न। केईं लोक देहीं घट्ट खंदे न ते लस्सी मती पसंद करदे न। गर्मियें दे दिनें च ग्राएं-पिंडें च तंदूर तपाना इक रवाज जन रेहा ऐ। पूरा म्हल्ला उस तंदूरा पर रुट्टियां पकाइयै टब्बरा गी खलांदा हा। जेकर दाल-सब्जी नेईं होनी तां देहीं जां लस्सी कन्नै घुट्टो-बट्टी तंदूरी रुट्टी खाई लैंदे। ग्राएं च भठोरे जां खमीरे पकाने दा बी आम रवाज रेहा ऐ। भठोरे जां खमीरे खाने आस्तै दाल, काले चने दी तरी जां कोई होर तरी आह्ली सब्जी गै मनासब होंदी ही। गर्मी दे मौसम च जमे दे सत्तू बी खंदे न, जिसगी अजकल खाना छोड़ी बैठे न। गर्मी दे मौसम च मते हारे रुक्ख-बूह्टे फलदे-फुलदे न। इंʼदे च कतरैड़ जां कराल दा बूह्टा बी शामल ऐ। कतरैड़ जां कराल दे फुल्लें दा रायता ते पकौड़े बी बनाए जंदे न। एह्दी कलियें दी सब्जी ते चार बी बनाया जंदा ऐ। गर्मियें दे मौसम च लसूड़े, ढेऊ, अम्ब बगैरा दा चार बी पाया जंदा ऐ। बरसांती दे मौसम आह्ले व्यंजन। बरसांती बरखा होने करी कंढी ते प्हाड़ी इलाकें च भांत-सभांत दियां साग-सब्जियां उगाइयां जंदियां न, जिʼयां तरां, भिंडी, गोभी, कड़म, करेले, भट्ठे बगैरा। किश कुदरती सब्जियां बी उग्गी पौंदियां न, जिʼयां तरड़ ते खुंबां। किश थाह्रें कसरोड़ ते गुच्छियां बी उग्गी दियां लभदियां न। कुदरती तौर उग्गी दियां सब्जियां सोआदलियां ते मतियां पौश्टक होंदियां न। बरखा पौने करियै खेतरें दे आड़े-बन्ने कन्नै गोआलमंडे दियां बेलां बी उग्गी पौंदियां न, जिंʼदे फुल्ल सब्जी बनाने दे कम्म औंदे न। बरसांती दे मौसम च लोक आम तौर पर दाल, फुल्का ते चौल खाना मता पसंद करदे न। मते मसालेदार व्यंजनें थमां परहेज करदे न। बरखा पौने पर किश लोक चिल्ले, चरोलू, सीयां, ठीकरमंडे ते मालपूड़े बगैरा पकाइयै खाने दा नंद लैंदे न। बरसांती दे मौसम च मदानी इलाकें च सब्जियां खत्म होई जंदियां न। लोक उʼनें खेतरें च कद्द करियै मुंजी जां धान लांदे न। ओह् सब्जियें दियें बेलें गी खेतरें बिच्च गै बाही दिंदे न, तां जे ओह् गलियै हैल बनी जान। एह् हैल मुंजी दी फसल ताईं बड़ा लाह्कारी सिद्ध होंदा ऐ। सर्दी दे मौसम आह्ले व्यंजन। सर्दी दा मौसम, स्याल औंदे गै मांह्, मक्क, बाजरा, मुंगी, तिल, कुल्थ बगैरा निकली औंदे न। इʼयै कारण ऐ जे लोक नमीं फसलें दा सोआद चखदे न। इस मौसम च लोक मक्क ते बाजरे दे ढोडे ते साग खाना मता पसंद करदे न। इस मौसम च साग दियां केईं किस्मां पैदा होई जंदियां न, जिʼयां सʼरेआं दा साग, बाथू दा साग, कड़म दा साग, मेथी दा साग बगैरा-बगैरा। मदानी इलाके च बाजरे दा ढोडा घट्ट खाद्धा जंदा ऐ ते मता मक्क जां चौलें दे आटे दा ढोडा पसंद कीता जंदा ऐ ते लोक बड़े चाऽ कन्नै इसगी खंदे न। केईं लोक देहीं, लस्सी जां साग-सब्जी नेईं होने पर चाह् कन्नै बी ढोडा खाइयै गजारा करी लैंदे न। सर्दी दे मौसम च कुल्थें दी दाल खाना बी लोक पसंद करदे न। एह् दाल बड़ी पौश्टिक होंदी ऐ ते सर्दियें च केईं बमारियें थमां बचांदी ऐ। कुल्थें दी दाल दा पानी गुर्दे दी पत्थरी दे रोगियें आस्तै बड़ा लाह्कारी होंदा ऐ। ऐसे रोगियें गी डाक्टर बी दवाई दे कन्नै-कन्नै कुल्थें दे पानी दा मता सेवन करने दी सलाह् दिंदे न। मदानी लाके च रोह् आह्ला मिट्ठा भत्त बी बनाइयै खंदे न। चढ़दे स्याल लोक छल्लियां भुन्नियै, कच्चे चने भुन्नियै, मक्कें दे दाने भुन्नियै बी चबांदे न। कदें-कदालें त्रचौली दा बी लोक नंद लेई लैंदे न। तिल ते गुड़ बी स्यालै दे दिनें लोक खंदे न। सर्दी दे मौसम च चौलें दे आटे च सुक्के मेवे जिʼयां मुंगफली, गरियां, छुहारे, सौंगी, काजू, बदाम, तिल बगैरा पाइयै लोक पिन्नियां बनाइयै खंदे न। अलसी दियां पिन्नियां ते लोक बस्त बगैरा बी सर्दी दे मौसम च बनाइयै खंदे न, जेह्दे कन्नै लोक सर्दी च होने आह्लियें केईं बमारियें थमां बची जंदे न। सर्दी दे मौसम दे अचार। सर्दी दे मौसम च लोक बन्न-सबन्ने चार पांदे न, जिʼयां निंबू, अदरक, गरगल, आंबला, बांस, जिमीकंद, तरड़, कड़मै दा, मूली दा, मर्चें दा बगैरा-बगैरा। इस मौसम च केईं सब्जियां होंदियां न जिʼनेंगी चारै दे रूप च बरतेआ जंदा ऐ, जिʼयां गाजर, मूली, कड़म, गोभी बगैरा-बगैरा। एह् चार थोह्ड़े समें आस्तै गै होंदा ऐ। मौसम सरबंधी खाने-पीने दे इलावा होर केईं मंगल कारजें उप्पर पकाए जाने आह्ले व्यंजनें च फर्क खास तौरा उप्पर झलकदा ऐ। ब्याह् कारजें पर पकने आह्ले व्यंजन। ब्याह् दे मौके पर किश ऐसे व्यंजन बनाए जंदे न जेह्ड़े साढ़े रोजमर्रा दे खान-पान च शामल नेईं होंदे। इʼनें मौकें पर रिश्तेदार ते बरादरी भाईचारे गी सगना दी धाम खलाने आस्तै केईं ग्राएं-पिंडें च साद्दा दित्ता जंदा ऐ। सगले दी दाल, चौल ते अम्बल खास तौर उप्पर बनाए जंदे न। चाब दे मौके पर केईं चाल्ली दे व्यंजन बनाए जंदे न जिʼनेंगी बक्ख-बक्ख स्टाल पर सजाया जंदा ऐ ते केईं परौह्नें गी खलाए जंदे न। केईं बारी दूए प्रांतें दे व्यंजन बी शामल होंदे न, जिʼयां पाव भाजी, इडली, डोसा, सांभर बगैरा, ते सालियां लाड़े गी घ्यूर बी बनाइयै खलांदियां न। आधुनिकता दे दौर च आधुनिकता दा थोह्ड़ा रंग डुग्गर समाज पर बी चढ़े दा लभदा ऐ। ब्याह् कोला पैह्लें काकटेल पार्टी दा सरिस्ता करना बी अजकल आम होई गेदा ऐ। एह्दे च कुक्कड़, मच्छी, बक्करे दे मीट दे बक्ख-बक्ख किस्म दे व्यंजन बनाइयै खलाए जंदे न, जिʼयां मच्छी फ्राई, तली मच्छी, रोस्ट मच्छी, भुन्नी दी मच्छी बगैरा। इस्सै चाल्ली कन्नै कुक्कड़ें दे व्यंजन बी पकाइयै खलाए जंदे न। ब्याह् च मट्ठियां, शक्करबारे, लड्डू ते खुरमा पकाइयै रिश्तेदारें गी खलाए बी जंदे न ते बंडे बी जंदे न। मोतीचूरै दे लड्डू, काले शक्करबारे बगैरा भाजी दे तौरा पर बंडने दी पिरत ऐ। जन्म ध्याड़े दे व्यंजन। बच्चें दे जन्म ध्याड़े पर अजकल केक कट्टियै खलाने दा आम रवाज बनी चुके दा ऐ। पैह्लें बच्चे दे जन्म ध्याड़े उप्पर बब्बरू जां भठोरू पकाइयै बंडे जंदे हे। एह् बब्बरू जां भठोरू मिट्ठे ते फिक्के दौनें किस्में दे होंदे न। सोगै उप्पर बनने आह्ले व्यंजन। लौह्के बच्चे दे मरने उप्पर 5 दिन ते जुआन जां बुड्ढे दे मरने उप्पर 10 दिनें दा सोग कीता जंदा ऐ। इʼनें दिनें च दाल-सब्जी च ना हल्दी ते ना गै तड़का लाया जंदा ऐ। इʼनें 5 जां 10 दिनें च रुट्टी, दाल बिल्कुल सादी गै खाद्धी जंदी ऐ। दसमें पर सोग भन्नेआ जंदा ऐ। दसमें पर बनने आह्ली रुट्टी, दाल, सब्जी हल्दी ते तड़का पाइयै बनाई जंदी ऐ। लोकें कोल पैसा आई जाने करी देखो-देखी बुड्ढे बजुर्गें दे दसमें पर केईं स्टाल लाए जंदे न, जो कि इक गलत रवायत बनदी जा करदी ऐ। केईं थाह्रें कुड़में पासेआ सोग भनाने दी पिरत बी चली आवा करदी ऐ। धी भैनू दी सस्स जां सौह्रे दा सोग मनाने आस्तै कुड़में पासेआ बक्करा लाने दा रवाज बी ऐ। चʼऊं बʼरें परैंत मरने आह्ले दी चबʼरी उप्पर बी किश बड्डे स्तर उप्पर धामा दा आयोजन कीता जंदा ऐ। चौल, चने, मांहें दी दाल, राजमांह्, अम्बल दे इलावा छोले-भठूरे, मिट्ठा भत्त दे इलावा बी होर केईं स्टाल जिʼयां गुलाब जामुन, जलेबी, सोडा बगैरा बी लाए जंदे न। अज्जकल दसमें ते चबʼरियें दा आयोजन घरें च गै नेईं, पैलेसें च बी कीता जा करदा ऐ। चबʼरी दे मगरा सराधै दे मौके उप्पर खीर-पूड़ी, दाल-चौल, अम्बल बनाइयै खलाया जंदा ऐ। पर्व-ध्यारें पर बनाए जाने आह्ले व्यंजन। साढ़े भारत देसै च केईं चाल्ली दे पर्व-ध्यार मनाए जंदे न। साढ़ा देस बक्ख-बक्ख धर्में गी मन्नने आह्ला देस ऐ। हर धर्म दे लोक अपने-अपने तरीके कन्नै हर ध्यार मनाने आस्तै सुतैंतर न। हिंदू धर्म दे ध्यार बसाखी, लोह्ड़ी, देआली बगैरा, मुसलमानें दे ध्यार ईद बगैरा, ईसाइयें दे ध्यार क्रिसमस डे बगैरा, सिक्ख धर्म दे ध्यार ते पर्व लोह्ड़ी, बसाखी, देआली ते अपने गुरुएं दे प्रकाश पर्व मनांदे न। हिंदू धर्म दे लोक बसाखी ते लोह्ड़ी बड़े चाऽ कन्नै मनांदे न। इʼनें ध्यारें उप्पर ओह् केईं बारी खास पकवान बी पकांदे न। बसाखी पर केईं लोक अपने घरै दे बनाए दे खोए दी बर्फी बी बनांदे न। लोह्ड़ी पर मुंगफली, रेओड़ियां बंडने दी परंपरा ऐ। रवायती पकवान बी बनाए जंदे न। देआली पर नमें कपड़े खरीदने दे कन्नै मठेआइयां बी बंडियां जंदियां न। मुसलमानें दे ईद उल फितर ते ईद उल जुहा दोऐ बड्डे ध्यार न। ईद उल फितर कोला पैह्लें इक म्हीना रमजान दा होंदा ऐ। बडलै सबेल्ला उट्ठियै मुसलमान तबके दे लोक सैह्री खाइयै सारा दिन पानी पीते बगैर रोजा रखदे न। सʼञां इफ्तारी पर रोजा खोह्लदे न। रोजा खोह्लदे बेल्लै ओह् खजूर ते शरबत दा सेवन करदे न। फ्ही उसदे बाद होर किश व्यंजनें दा सेवन करदे न। ईद उल फितर आह्ले ध्याड़े ओह् नमें कपड़े पाइयै मसीतें च नमाज अदा करदे न ते इस ध्याड़े लोक सेवियां बनांदे न। इस करियै इसी मिट्ठी ईद बी आखेआ जंदा ऐ। ईद उल जुहा कुर्बानी आह्ली ईद होंदी ऐ। इस रोज मुसलमानें आसेआ बक्करे ते होर किश जानवरें दी कुर्बानी दित्ती जंदी ऐ। फ्ही उंʼदा मीट इक-दूए दे घर जाइयै बंडेआ जंदा ऐ ते ईद मुबारक आखेआ जंदा ऐ। सिक्ख धर्म दे लोक लोह्ड़ी, बसाखी, देआली बगैरा सब ध्यारें गी मनांदे न। कन्नै गै ओह् अपने 10 गुरुएं दे जन्म ध्याड़े उंʼदे प्रकाश पर्व दे तौर उप्पर मनांदे न। गुरुएं दे प्रकाश पर्व उप्पर गुरुद्वारें च ते होर बी केईं थाह्रें पर लंगर लाए जंदे न। लंगर च दाल, फुल्का, चौल, मिक्स सब्जियां, खीर, कड़ाह् प्रसाद बगैरा शामल होंदे न। केईं थाह्रें पर दुद्ध ते चाह् दे लंगर बी लाए जंदे न। ईसाई धर्म च क्रिसमस डे सभनें शा बड्डा ते पवित्तर ध्यार मन्नेआ जंदा ऐ। इस रोज लोक चर्च जाइयै प्रार्थना करदे न। अपने घरें च आम दिनें आंगर गै रुट्टी बनांदे न ते खंदे न। ज्यादा कोला ज्यादा कोई होर व्यंजन होंदा ऐ तां ओह् ऐ खीर। निष्कर्ष। इस पाठ च एह् दस्सने दा प्रयास कीता गेआ ऐ जे साढ़ा भारत देश बक्ख-बक्ख धर्म, संस्कृतियें ते ध्यारें आह्ला देश ऐ। हर प्रांत दा अपना भूगोल ते संस्कृति होंदी ऐ। डुग्गर दे सरबंधै च इसदी धर्म निरपेक्षता दे हवाले कन्नै चर्चा करदे होई इत्थूं दे खान-पान सरबंधी जानकारी देने दा प्रयास कीता गेआ ऐ। धन्नवाद।